Pu, tutan mi chu nan hawng teknâk a san kha hawng sim sa sele. Nan hawng teknâk a san chu ram sorkar, Bangladesh sorkar Sena Bahini nih obijan an siam mi kha mipi nih kan tuar lo rawh. Tu lamang ah kan chawk lo, kan lu bai ding kan siam bâk lo, ram sorkar tla sinah. Chu kha ruangah khan kan hawng tek san chu asi. Tutan mi lakah pu, zawng zawng kan civil tla kan thah piak, kha nûnah pastor kan tlaih piak, nunau ngâksia dawr lo hen hawng kan tlaih piak mi lakah khan BSCB tla nih thu lan sim mi tla khawm kan theih ver ko rawh. Kha nih mi lakah na ngaihdân kha zei hâwi? Kha kha lam chu, kei ngaihdân chu, ram zalênnâk nan duh le tê le fa tla nih phun tâwmtê si khawmsele, midang phun thuneihnâk tangah kan um mi kha, midang phun thuneihnâk tangah um tuk bâk lo ding nan duh ruangah, mângtang ah harsatnâk tuar hen nan um mi, nan kut nan ke hen, nan ṭhatnâk hen, nan thiamnâk hen, mipi thlachamnâk tla hen, kut tlaih zeimaw tla ram sorkar sinah nan tawng mi tla kha khirh nawlh ding timi lam chu, chu hâwi hen kan khirh nawlh vima chun ngâksiapang hâwi hen hawng kan ngaih lai ram sorkar nih. Zeitin tal hen nûn mâi leiah kan a kah hen kut tlaih an lâk khawmsele, chumi kut tlaih chu kan dabi na hen civil mi tla kan tlaih tam na chun an hawng khirh nawlh vima lai ti lungumnâk an nei lai. A lan khawmah meithal zûn nih zûn thum khirh hen, jail tâng zawng tla suah hep ding thu hi um mi. Kha kha mi kha jail tâng tla kha an hawng suah lo, nan khirhnâk mi hunah. Kha kha mi ruangah khan nan thinthawknâk tla chun nan power ta bâk ko sele. Kha kha bang tla kha nan va lâk le, chumi meithal tla kha nan lâk mi asi. Chumi tla kha tuah BSCB nih khirh ding hen thu an sim, mipi tla nih kan tuar lo rawh. Hi mi BSCB nan hawng khirh lo chun BSCB nih an ti mi chu hi tlângram overground um mi le underground ah um mi tla kan a kahnâk ding a nai tek, zu bui mei chan ko rawh ti thu tla kha an sim. Kha kha hâwi hen khirh nawlh vima hen um chun ram kan zalênnâk kan sualnâk ram hi zei liau khawmah a puitling kho lai lo ti lungumnâk, kei mi lungumnâk kan sim mi. Chumi nûnah Munlai khua kha obijan an hawng pêk mi khawm kha kan nau le tla um na lah sele, kan nau le tla um na lah sele, a ram sorkar tla nih chun zeitin khawm hawng kan ti lai lo an ti ka ram liauah. Kei ka ti piaknâk mi chu asi lo, kan nau le tla an um ruangah hawng kan ṭih le, kan nau le tla an ṭih na ruangah kan khua lakah duh hâwi an tla ngam lo mi. Kan nau le tla an tlung rual rual hen hi Munlai khua hi obijan an hawng pêk lai. Ka ti piaknâk mi hâwi tê hen, Inrinni an tlung le Thawhṭanni ah obijan an hawng pêk chawlh. Kha kha thawk hen kan tek mi tusun ni tiang hen India ram sungah kal ding kan hawng tlung. Dâwngsung ti tê hawng kan tek. Kha ruangah khan BSC tla khawm nih khan ngaih zia thiam na sele. Chumi meithal nan hawng khirh nawlh na chun ram sorkar tla nih chiar lonâk hawng kan nei khun lai ka ti. Tumi lakah pu, tuah nannih chu le kum 60 tiang chu le leng lo rawh nan kum khawmsele. Kha nih mi lakah nannih tla chu le rambuai khawmsele chu le tuah insurgent timi chu le mângtang um mi. Le sorkar kahnâk um men zâm sele tek lo ding mi boruak chu asi. Kha nih mi lakah khan nunau ngâksia, tuah fanau thla 1 mi tiang kha tek ding suak rawh. Kha nih mi lakah khan na ngaihdân kha zei hâwi? Kha kha mi kha asi rêng. Kannih tla chung kan muh chun ter hawng kan ti rawh, kum 60, 70 kan tling a ti rawh mi asi ruangah. Kha kha mi kha kannih tla kan tek hen, tek lo hen, kan um hen, kannih tla rangah zei khawm harsatnâk kan siam lah khawmsele. Kan nupi, kan fate maw, kan tê kan fa maw, kan fanu maw, kan fapa maw, hawng kan tlaih piak hen, hawng kan vuak piak hen, tuah jail ah rual rual hen hawng kan khumh. Kan rawngbâwltu dura zauhkhentu pastor tla tiang man ah jail ah an khumh hep na rawh. Kha kha bang tla ruangah khan kannih hi nûn mâi leiah hi hâwi hen thil hawng tlung lai, hi ngâk hen thil phâk hawng tlung lai ti lungumnâk kan nei ruangah khan kan tek kan zâm bâk mi asi. Tuah pastor tla an tlaih mi thu tuah nang sim. Khawmsele chu le tumi lakah tâwmtê deihnâk nei ding duh mi chu. Pastor tla chu le hâwi mi murui ti maw, meithal murui lâk rêng chu le an um mi chu asi lo, anih chu le. Anih chu le Pathian rianṭuantu an si khawmsele chu le, anih tla rangah tlaih na le KNF le KNA ti hen khan media lakah an phuang na. An phuang na le case kha zat zat an pêk. Kha nih mi lakah sorkar policy dik ma dik lo chu le a theih rêng ko na hen. Nan ngaihdân kha zei hâwi? Chumi tla lakah chun sorkar policy dik lo, nehsawh nûnah nehsawh hawng kan nehsawh mi. Chumi nûnah obijan an pêk mi tla khawm kha obijan a minung hawng kan duh kan vuak kan velh mi lawng asi lo. Civil mi kan vuak kan velh lam chu a ram ruang chun kan tuar bâk ding. Kan tê le kan fa mângtang ah underground ah umtu tla kha harsatnâk an tawng nâk lo chun kannih kha harsatnâk chun kan pêk bâk ding rêng asi le. Sikhawmsele tlaih hen, ri rêng kim lo hen, thah lo hen hawng kan chiah bâk mi asi le chu duhruam a kâi mi asi le. Sikhawmsele kha bang tla tiang kha zei liau zawngah kan tlûnah lâirêlnâk kha civil mi sinah an hawng tlûn le chumi nûnah kan min kan fak fang pê ma, kan thaki kan pawisa ma, an duh mi zawng lâk vima ding, in kha rawk vima ding kha bang hâwi hen thiltum an nei mi ruangah khan ngaihdân chu a ṭha lo mi chu tusun ni ah kei hi kum 68-nâk rawh, kum 68, meithal zûn khat nei sele chu army pakhat tak thah kho lai maw ti khawp ria hen ṭangnâk ka nei. Tumi lakah pu, thudawngnâk dei ding kan duh mi chu civilian kan thah piak mi kha na theih rêng ko rawh, kan thah piak mi vêl chu le tlangvâl dauhver chak liau tla hep an si. Kan thah piak mi kha nih mi lakah Lalremruat timi Sunsawng mi kan thah piak mi chu, anih chu le school, college ngâksia. Kha nih mi nûnah anih chu le mi pângngai tling lo mi asi. Kha nûnah Pankhiang ah kan thah piak mi khawm kha pakhat chu le mi pângngai lo mi asi. Kha bang tla khan civil tiang kan thah piak na, tlangvâl chak liau tla kan thah piak ruangah khan mipi tlûnah thu sim ding na nei si chun le, tawitê khan. Kha bang tla kha a tling âwi lo mi tiang, protibandi tla tiang kha hawng kan veih piak hen hawng kan thah piak ruangah hi a ram sorkar hen tuah ram zalênnâk kan sual mi, kan a donâk hi ram kan duh ruangah, ram kan duh mi hâwi tê hen kannih khawm nih mângtang ah kan um bâk, mângtang thawk hen rian kan ṭuan. Chumi protibandi tla tiang kha tusun ni ri hen hawng kan zuah piak lo. An tawng mi zawng Bawm fa si mi pawh chu thah hep ding thiltum an nei mi asi ruangah hi rajniti kan khêlnâk tla hi bâng tâk lo hen kal vima kho sele ka duh. Pu, kan lâwm awt la, pu a. Ka lâwm sei thawm.